Hujakuja. Hapana. Ndikwira happy new year jo gukura, lakini ngwitikia nwagirite. Happy New Year. Matu no kwira antu happy new year kila mahali. Happy New Year. Unajua happy new year ni pick up mzuri sana. Si ndio? Pick up line mzuri. Hata Easter ikifika. Nimeona Wakenya wamesema tuko na Yesu wa kusulubisha hii Easter. Ule Yesu wa Tongaren. Yeta rudi ndema Tongaren. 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 Kwani ni gari? Tongaren si ni place ama? Oh. Eh, Kikale. Sawa. Sawa. Nelly. Yes. Amboke the Mumeru. Amiru Mugei. Maritwa i Nelly. Au baigwa Nelly Marangu. Na ndita na Imperial College of Medical and Health Sciences. Cukuru ici yetu twi rutere rwa Thika Town, that is Kiambu County. Ino cukuru iri rutere ruria rwa level 5. Witite 600 meters ugatwona no, kana on your way to the railway station, ino cukuru iri. Weja naja Miru twina obisi, kwina obisi aja downtown Magunas, the former Uchumi building, au opposite kwina ngoroba itawa Edfrey Greenhouse. Au nio turi, second floor, room number 2G. Maybe kiri uria ukwigua mantu jegii Imperial ria mbere ni Imperial College, bodila na mantu jaya. Yeah, generally. Generally. Generally, Imperial College i cukuru ya kibinafsi, lakini tumbite kujukia mitaratara yonthe iria ibati kuthingatwa kugita mwanka examination bodies cia thirikari, na i cukuru icitanitie gwitana mantu ja health, ja cibitari, ja daktari, nursing, ibo ba icio. Iyo nio cukuru citanirite gwitana mantu ja ugima bwa mwiri. Na itwitanaga certificate na diploma level. Ii. Na kiri au kiri courses mono nio twenda kwithirwa tukiambiria, maybe no withirwa ugitutariria courses iria bofaga. Okay, courses cietu itu ci classified into five departments. Department ya mbere ni nursing. Nursing no, kwina diploma ya nursing. Ubati kwithirwa wina C plain, English kana Kiswahili, ubati kwithirwa wina C plain also. Then biology, ubati kwithirwa wina C plain. Then chemistry kana mathematics, ubati kwithirwa wina C minor. Examination body yetu i Nursing Council, na i twigita i Kenya Registered Community Nursing, iria i combined with everything. Wina midwifing, mea weta ki cibitari kwina maternity ward, surgical, medical. So nio igwitawa Kenya Registered Community Nursing. All those are compiled there. Then in the same department, twina i ya certificate ya Artisan, certificate ya Artisan Health Support. That certificate ubati kwithirwa wina D minor, na ukeja mono cibitari nwithaira baria subordinate staff. Ibo ba nandi, ibo bakwija kuthomera that course. To another course in nursing kwina iu ya health support. Certificate inyayo, health support, ubati kwithirwa wina D plain, na health support iba batethairia ja catering, kwina baria storekeepers, kwina baria the gardeners, baria bakumenyera maua, inya bau nandi. Oh, those are. Okay. Mwe menya no ja, ugwita cibitari ukethira maua, cibitari i smart. Muntu unethairwa, no mwanka ambe athomere. Na ndiu nio gwitwa D plain, na it goes for like a one and a quarter year. Riu ukagita iu nandi you are good to go, kwita inya kusavaira inya aji, the food that they are supposed to eat. Ii. Alafu kwina iu ingi, still under nursing, kwina certificate ya assistant community. Iu community assistant, community health assistant, sorry. Community health assistant, ija baba volunteers, babethera beta, CHVs. Yeah, babe na community, kana baba family planning. Bau, baba immunization, ibo bau nandi. Ubati kwithirwa certificate no withirwe na D plain, na diploma ubati kwithirwa wina C minor. So for certificate is 1 year, na diploma is for 2 years. Yes, na ndio ni department ya nursing. Then we have department in human nutrition and dietetics. Ki human nutrition dietetics, diploma, ubati kwithirwa wina C minor. Then biology, D plus. English kana Kiswahili, D plus. Then we have twita iu general sciences na masabu, like agriculture na home science, bati kwithirwa wina D plain. So when wina those cluster points, nomba kuthithia diploma ya human nutrition and dietetics. So human nutrition and dietetics idila nambi? Human and nutrition dietetics, baria withaira cibitari batongairia kuma ana mwanka antu bagima mwanka elderly, mantune ja mirire on diet. Buria kiasi kiwango kiria ubati kuria kia irio. Okay. Those are, they are the advisors. Great. Nandi ukethirwa wina C minus ku no ugite diploma. Then for the certificate, ubati kwithirwa wina D plain. Then iu subject iu ingi ja biology na chemistry na mathematics na general sciences, inya cio ubati kwithirwa wina D plain. In the same department, kwina iu ya food science and processing technology. Baa ni baria withaira ibacwaga irio, they search for it. They bagatwoneria buria ibati gu preserve, buria ibati gu processwa, na buria ibati upakwa, na buria ibati ku distribute. Ija irio sana sana, irio ja ija na supermarkets, you know, they have been, chithero chi processed. Nandi iu nio course for diploma, but kwithirwa ina C minus, ita for 2 years, certificate D plain for 1 year. Okay. Yes. Now, iu ya nutrition na dietetics. Yes. Ni course ya kaita kana atia? Diploma ni 3 years na certificate ni 2 years. Lakini tuga ki muritwa uria weza kwambiria certificate. Utika muritwa u for 5 years in school. Meana agitite certificate. So agita certificate 2 years, diploma akagita 1 year. For 3 years. So they all graduate at the same time. Uria ukugita diploma na uria wambiria certificate. Kwi course nkwona itwa food science processing technology. What is No, iu ndaririria thaa hii, iu ya, they search for the foods, baga process, iria ya ku process, ku preserve, packing, ija irio iria ciina ara supermarket. Okay. Ibo bau. Ah, good. Okay. Na iu nio ni course inya ya miaka 3? Ni ya miaka 3, yes. Yes, na certificate 2 years. Okay. Yes. In the same department ya nutrition, kwina iu ya food production, culinary arts. Iu ndatigirite witite agita mantu. Nata wakarire. Kanthira bangania akili mzuri. Ukeza. Gutena thina. Kwina iu ya food production, iu ni iu the ma chef. They prepare, they serve, ni ja restaurants. Baba restaurants. Pastry, baking, iu cionthe. Nandi iu nubati kwithirwa inya yo ni 3 years for the diploma, C minus, na certificate yo, na certificate 2 years ya D plain. Okay. So, kiri courses yontu, imwe yontu yeyi, you know, ni courses muntu omba uciandika, right? Yes. Courses for the nutrition na nursing, no wandikwe cibitari, no wandikwe NGO, no uciandike, self employment, you can be your, beta wa self consultant. Yeah. No urugure ga clinic gaku, na antu bakeja for consultation. Uu nandi. Yeah. Yes, na no wandikwe inya ki, ugeta ki clubs ici cia sports, ibendaga nutritionist, uria wa kuthuranira antu baria bakaria irio bikari. Yes. Inya research labs ibandikawa ku. You know, nili kwi muntu we, maybe, womba kuona ya kai, mi siwezi enda kufanya course ya chakula. Burambua batumba kwithwa bakimenya ni ati courses ino ciithwe ci very marketable. Course iu ine under nutrition, it is very marketable. Iburia wiga muntu erwa nutrition akaigua etite kwaririria mantu ja hoteli, ja irio. Ti ja irio to be, ukeja kuthomera nutrition, it is wide. Ma, nikuete kanya ga kuma certificate, diploma, wete to degree, na weta even further, it is wide. No ugite public health. Yeah. So you can be a doctor and you can still be a lecturer. Na ni course, you know, unajua, kira antu bakirarirua ni muntu abwithie course and then asie ngugi. So the beauty of this, kuringana na uria utwira ni ati muntu no ete akarugura, you know, akarugura clinic kiawe, clinic kiawe, yes, kana akarugura ka bakery kana yake akarugura kana ka bakery kawe, exactly. Iyo, kana ukarugura ka, yes, it is a bakery, no urugure consultancy. Consultancy, no urugure inaga product gaku ga kwenderia ta tu yogurt, because you can do, you can even process that. Self employment iyo very high. Iti lazima thaa hii kuchwa ngugi ithina. Kuchwa ngugi ithina no kuchwa ngugi ithina no miona, no miona. Utengue nje munde ya kuria ngugi. Kutafuta kazi ndio ile kazi ngumu. Ngumu. Kuliko kufanya hiyo kazi. Exactly. So the beauty ya courses icio, department ya human nutrition and dietetics ni kwithirwa ati ni course womba kwithirwa kinya wiciandika wengo. Exactly. Good stuff. Okay, proceed. Yes, nandi kwina department, the third one, ya health and social sciences. Ijo kethira perioperative theatre technology. Peri what? Perioperative. Antu ba theatre. Athinjani. Athinjani. Oh, wakaga hand in hand with the surgeon. Ethirwe kuu theatre. Nandi aka make sure the patient is ready, the tools are ready, theatre is sawa, receiving patient, handling him or her out. Nandi iu nio ngugi eu turimita perioperative. Perioperative. Perioperative theatre technology. Diploma ubati kwithirwa wina C minor for 2 years na certificate yayo D plus for 2 years. Okay. For one year, sorry. For one year, yes. Then kwina iu ya community health and development. Yeah. No, perioperative theatre technology iji, ya course ya 2 years diploma. Muritwa akendekana kwithirwa ena mbi, kenda athomera yo? Grades. Grade yake nio tugutegera. Yeah. For the grade, lazima C minus. C minus. C minus only. Wina C minus, we good. Lakini uka masabu jakethirwa je gichembe. At least itutegaira mathematics na biology, ikethirwa ci nthi muno. Yes. In the same department, twina iu ya community health and social work. Baiba public health, baba gutegera utheru wa county, within the county, babeja gutegera if the environment is clean. Diploma is C minor for 2 years na certificate D plain for one year. Yes, then kwina iu ya community health and development. Community health and development, i the same tu na ba bethairwa be ija community, o ba tu ba polio, ba immunization. No bo bau. So inya yo no ubati kwithirwa ina diploma C minor na certificate D plain. Okay. Yes, both for 2 years and one certificate one year. Yes. Uthongi bwa most of these courses, Nelly, ndiriona kiri ka brochure kaku, yes, ati kinya D plain muntu ena course. Ena course, yeah. Na ni course yumba kinya umwonera ngugi na mpui kana guciandika. Guciandika, yes. Naumba gwita wambiria D plain na ukathoma mwanka to PhD. No, yeah, ita, it is in level. It's step by step. It's step by step. Yeah. In the same department twina counseling and psychology. Baba u counsel antu. For the diploma is C minor na certificate D plain. Yes. Both the diploma muno cita for 2 years, certificate one year. Yes. Yes. The other department kwina ya applied sciences, kwina diploma ya applied biology. Iu ubati kwithirwa wina C minor. Kwina nini, diploma ya science laboratory. Science laboratory baba cukuru, either institutions, kana inya research labs, ibetano. Diploma ubati kwithirwa wina C minor na certificate D plain inyayo. Yes, so, so, applied biology is about what? Applied biology, iba withaira ki labs ii mono mono cia research, ba KEMRI, KEMSA. Ibo bau bethairwa beku beta kugita research cia ndawa. Na wethirwa wina C minor eku, you are good to go. You are good to go. Yeah, and the course goes for 2 years. Okay. Then kwina iu ingi environmental science. Environmental science ija baba NEMA ku make sure the environment igwe ti mantu ja wetha. Ja wetha gwe je sawa. Nyo ubati kwithirwa ina C minus. Then that is the diploma. Yes. And then kwina medical engineering. Medical engineering ubati kwithirwa ina C plain. Na masabu above D plus. Yes. Tugwire medical engineering ni? Medical engineering, medical engineering i equipments cia cibitari. Maintaining them, ku make sure they are in the good position mbere ya cithuranira patients, kana they are kept well, they are kept safe, mbere ya citumirwa ci sawa, maintaining the hospital equipments. No ni medical engineering. Ah, good stuff. Na kinya ye, I believe ni course kinya yomba kwithirwa ina ngugi nontu kuri gita rimwe twarera General Karimi. Batwira macini iji kaithuki. So, I think Hazina mtu wa kuguza. itina mtu wa kubwithia. So, I think it's also a very marketable course. Marketable course. Ni buria antu bati, ibatithairwa baiji. Katu ya antu. Na aba ubeu ja medical engineering ukegwa mtu auga, akira. Kauga ari engineer. Engineer ri ugua. Yeah. Na wina C minor eku you're good to go. Engineer. No engineer. Engineer Karimi County. Twite to the last department ya information, itawa health records. Mbere wita kiri department iu Nelly, katunoke kanini tuthomere nteto cia biashara. Alafu wewe utwire kiri department iu ya Health records. Health records inahusiana nini, na ni mbibi mtu enda kwithirwa ena bio kana ni mbibi, ni grade iriku withirwa winio. So, rukirwa na rua tukumenya kuri antu bathiritie form four, aciari bo maybe bakona ya kamwana awatire grade ya nthi sana, C minor, C plain, kana awata, you know, D plus, D minor. Ni ni rwari ena maweya ya mea sana kuma kwa Imperial College, nio akethirwa aitutariria nkuruki. Ni mbio mwana ukwomba kubwithia, kana uwe muritwa we wa ukuthwane ulu wawire. Ko ukuthwane nkwe, ukuthwane nontu utawite. Of course, nontu wina course yomba kwithirwa ukibwithia, na ni course respectable, ni course yomba kwithirwa ugiciandika wengwa, kana ukethirwa ukiona ngui na mpui sana. So, watila wa ukia bile mitambo ni tucokerete kiri Weru TV na kiri Weru FM 96.4. Thank you. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Kuuma guciarwa kwa gakenke kaiji kiene ja Weru TV, itwithiritwe twikura na gutambaja rungu niuntu bwaku gwe mutegeri wetu. Iri njira imwe ya gutigira itukugukinyira gwe mutegeri na njira cionthe. Nandi no wone Weru TV kiri Signet na Pang, free to air, StarTimes Channel 440, Zuku Channel 39, GoTV Channel 96, na nandi turi kiri DSTV Channel 368. Ibwega niuntu bwa gutwitikia. Weru TV, rumuri rwa Ameru. Wendo ni kumiria. Wendo butitaraga mothukia. Wendo buti urongo. Wendo ni kurekanira. Njai gwaka, ukijukia mwiki nagemetue. Nguo cia kugwiria metho muthenya junthe. Gukuruka gwa kanicha. Kurikithia kiatho ni imata na michietio. Kwita reception. Wimbo kumata. Mugithi. Frilinda. Na kanongo tibia gutigirwa nyuma. Anchenga nacio. Na murio jungwa ni keki. Ingwitikiria. Ntuku cionthe cia Jumamosi, kwambiria thaa 3 mwanka thaa 3:25, mbitwa wa Purity Nguta ugakurukirwa. Mwekuru menya no aumirie mpuro, no aumirie thina, no aumirie inya kwanyanywa. Lakini antu baba njendenu bataebubire, mantu akuri uimpara ukenda mugogu atoroka. Narare ampara ntuku yene. Ntuku igana ona. Riu no ati no kamuthaga untu ukwona umeka kaicithite ngoi thai, ikabangite kwa senator, ikabangite kwa MP, ikabangite kwa ngavana. Indi ugia mantu amwe nyue community ii kwi mantu amwe ukwenda ubithithia community iria itawa corporate social responsibility. Kinya Ruto Ruto mwambaire. No muntu oo tu atumire ofisi yakwa, muntu ake yakwira, "Umbita so and so, kanda tu muindi, riu ari deputy president." Ambire na chunguza, chunguza ma Kenya ona nontu mantu iyeyite BBI, iyeyite presidential election petition, na nakwenda wa assemble legal team i very tight. Mubango jwa gikaro na county uretiri ni Yetu Sacco. Yetu Sacco ni ejanaga utungata kiri a biashara gukurukira gukiria biashara, uguraniri bwa miunda na ngari, na kinya uthurani bwa mbeca nja gwaku na kinya kiri biashara. Yetu Sacco, your success, our pride. Murungu aumba kugarura mantu jonthe. Aramuria mukuru, "Nkathithia atia ni na ntena muntu wa guntonyithia aria na thaa iria gakwinaina?" Ndikumakania ni atia uguciona ja Gideoni wamba kwithirwa ugitega gukaithumbia? Njira iria muthaka uju agucoka ni ariuga atiri, "Uni ngacoka kwa baba, ndeta kumwira ntiagiri." Murungu nwe ukairia muthini tebe. I pick the poor from the dust. Migate iji itano na makuyu jairi ni etumire antu 5,000 baria na banyua na bitigara. A little plus thanksgiving equals more than enough. Urieni unene bwa iguru mbere, na jau jangi bukongeelwa. Na auragwa nontu bwaku, arumagwa nontu bwaku. Itugugutia Baba wetu, no tugekira rwimbo iguru tukiuga, "Jesu ni mucore wetu." Gukeeja gutuka, wonaga mugundu weru bweja, mugundu jugeeta. Jesu nawe ni weru. Tumurume bati kwiria maita jana? Bati kwiria rukiri na ugoro. Jang'ana? Rimwe. Batiragia. Ndi na nyanyokwa, munyanyokwa aria onche inya tumwe ibairi. Ciumitie mono. Ugeukie Mokozi. Na narua, turiuria atiri, muntu abati kwithirwa ena affidavit ing'ana ndene ya mwiri na abati kwithirwa ena petition ing'ana ndene ya mwiri? Ndene ya mwiri? Ii. Watu kuringana na iria twithagirwa twi nacio, twithagirwa twi na nine. Affidavit. Affidavit? Ii. Ui. Ing'ana mwiri? Seven. Petition ing'ana mwiri? Uni nkiuga aja tiakwa ni no mbuge no thiithia cirio 10. 10. Petition ing'ana mwiri? Petition tiakwa ithatu inya. Muntu ena affidavit 10 ti sawa. Petition ya atu igoti. Hakuna nini shortcut. Unanipata? Hiyo ni makatero. Wananijificha na jina la Mungu, wakivaa mavazi ya kondoo na ndani ni mbwa mwi. Gucunca na buruki uringana na Kiafrika, iyo ni illegal. Ni makosa na ni nontu ndi Mwafrika. Tijethirwa ndombirie ucunca nyambo akurwa kwa mbere ya antu. Clap your hands, all you people. God can change your life. You can be able to cry like Jacob. I won't let go. I won't let go because I want you to change me. KCC will be a sending base of missionaries across the country in parts of Africa. Caleb nwaciujuritie jangi ariuga atiri, "Twiteni nontu we are well able." That is a transformed mind of Caleb. Jau i mathuganio jagaruki ja Kalebu. Because when you have a transformed mind, nontu riria wina mathuganio jagarukene, you know the goodness of God. The Lord go with you. Mwathani arwetania nawe. May the Lord give you rest in everything. Na wakwe kunogoka. God will take care of everything. Nontu Mwathani akarungamira mantu jonthe. Hallelujah. Amen. Must change. Mantu no mwanka jagaruke. It is a Gibeon. Gibeoni. It is a Gibeon. Gibeoni. People will be connected to destinies. Antu bakagwa. Celebrate the Lord. That is why we are talking about knowing Jesus the more. Na ikio itumi tukwariria mantu jegie kumenya Jesu nkuruki. Inya *812*977# gwikira Nyoyo Zetu ja Skiza tune yeku. إخواني، ترك النفوس بلا علم ولا أدب كترك المريض بلا طب ولا آس. Ndugu zangu, kuacha nyoyo zetu bila ya elimu wala adabu ni kama kumuacha mgonjwa bila ya matibabu wala dawa. Inya *812*977# gwikira Nyoyo Zetu ja Skiza tune yeku. Let's go to school, so we never retire. I will never look my back. Pick up your shoes, pull up your socks and go. O kaana konthe kareterwe nthigurune kari keewa kuumania na Murungu, na kinya Jesu arethirwa akiuga, "Rekeni tukenke twije kiri uni." Tugatindanagia gucongwana. I want to be. Nikire. I can never be so sad, worried in my life. Ndi mugumu. Poems, Bible verses, na mantu jangi jamaingi. Ikwambiria thaa 3 mwanka thaa 4. Mbita Auntie Purity, twana itumenyerwe. Ninapoongea na wewe hivi, ndio, Roho Mtakatifu atakuhudumia. Amen. Roho Mtakatifu atakusaidia. Ndio. Roho Mtakatifu atachukua mkondo wake. Ati watu wamekudharau na unajidharau. Ndio. Watu wanakunena na wewe unajinena. Yes. No, bless yourself. Yes. Hata kama ulifeli yesterday, ndio, you can stand today and say tomorrow, yes, is my new day. Ndio. The new day. Jina la Yesu, pokea. Kwa jina la Yesu, pokea. Anga ya utele ishuke juu yako. Baba, baba, upone. Rudia, baba, baba. Kama adui yako akishindwa na mama yako na baba yako, ndio, wanaenda kwa watoto. Kweli. Si utume moto. Fire! Sema, "Watoto wangu wanazingirwa na moto." Watoto wangu wanazingirwa na moto, akaba moja. Jitambue. Yes. Yes, mtazamaji, kwa jina la Yesu Kristo nakusalimu mahali ulipo. Hapa ni Meru Jesus Winner Ministry, jina langu ni Prophet Kirimi. Ishara saa nne. Karibu na Mungu atakubariki. Thaa 2 ikurukite ndaika 40, muthikiria. Na rukiro narua tukiaraniria na Nelly Marangu kuma kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Ni kenda uwe nawe kinya muciari, twitha tumba kwithirwa twi utaara na muritwa oku kana mwana oku uria uthiritie form four, maybe nethiritwe mucii wa kaita karaya, nontu bwa kwithirwa atiramenya ni course iriku yomba kubwithia, kana maybe nakwona yaka, kana nakuthwania wengwa yaka wirekeerio, so ameamua ye kukaa nyumbani. It is wrong. Wrong, nontu Imperial College iri au ni kenda yithirwa ikuthangikira uwe muciari na muritwa ukuthwania yaka wawatire grade e nthi, kana ti kinya ku, maybe utira decide. Ni course iriku umba kwithirwa ukibwithia? Because maybe umechanganyikiwa kidogo, but Nelly, mbere tucokera kiri au, maybe mtu akiakwira ucine kuwa Meru, yes, ni free. Akwira, kana kinya muciari akwira, "Uuni ndawete grade iji, maybe C, kana C minor, kana inya D minor, na ntikumenya kwethirwa ni course iriku mba kubwithia, kana mwana okumba kubwithia." No u offer, you know, mataro kidogo kiri muciari kana kiri muritwa uyu? Mbendete mono gwita ngugi iu, nontu nio mbigagua. Nio passion yakwa. Nandi, aciari beja, na rimwe itu receive calls, muciari akuringirite. Nandi muciari akeja ukuringira agakwira, "Mwana okwa ena C minor, omba ugita course iriku?" First step, ubati umuria, umwira mpa, per subject agwatite grade iriku, kanda tumba kumutarira course iria aumba kugita. No wije kwithirwa muritwa atikwenda ati sure i course iriku akwenda ugita, ukamutarira, itubataraira. Na muritwa enda tukagita atia? Tukamuregister. But aria sana sana iria itharwa i muhimu, ikumenya agwatite mbi per subject. Mea courses cia health, lazima tutegere biology, language na sciences. Lazima tutegere iu. Maana nde, oja uria nkuga ki courses, mea gwicho ciukaria cluster, ki nutrition na nursing. Iu icho cina cluster aki. Lakini iu ingi, wina mean grade, you can come. Okay. Tuthirie na department ya health records, nio tutigirite kenda utwira location na mwago jwa kuthomera Imperial. Health records, ubati kwithirwa diploma, ubati kwithirwa wina C minor na certificate D plain. Na in the same department kwina iu ya information technology aki. First of all, sorry. Health records and information, is it no ore kwaria o health records, kwika records ya health? Ari, ireko, nara meano ita cibitari ugatumwa kwa records. Ibo bau nandi, bara bagwikira records cia mwachie, gwikira data ki computer, meada, information ikairwa ki data cia computer cia cibitari. Yeah, and this is very important nontu no mwanka. Patient akwija, nakwenda kwirwa kwathirirwa na aria ageta, ukambiria na aja, witire aja, witire aja. Ibo ba nandi. They keep the records and they guide the patients ki gwita na aria babati gwita. Yes. Na muciari na guciuria ni ri ugututariria department iji cionthe, muciari no ciuria mwago jwa kuthomera Imperial juriku? Mwago. Utiragiria department ya health. Enda kuwitiria kidogo, sorry. Oh, yeah. Health records. Ari nkuga ri nkuthiria nontu, Information technology. Okay. Nandi ki mwago jwa kwithirwa wi Imperial. Ria mbere muciari menya nakwamba kuuria kethirwa gwi security. But wi ukija Imperial, kwithirwa kwina security, security iyo from the gate. Utitonya utina kibandi kana muritwa atitonya atina student ID. Security it's i sawa. Ututonye twite ki reception, mea watonya the moment wijire cukuru, ukaribishwa i gate, wite ki reception. Reception au inya we have equipped materials, everything. Weja, ukatumwa to the various department iria ubati gwita. So system cietu ci faster, na andu no ugashughulikirwa buria ubatiri. Then examination bodies cietu i regulated. I cia government and fully regulated. Kwa muritwa okweja kana yo mwana okweja kuthomera Imperial, tiga agagita examination body iria itibatiri, akagita ya government, which is fully regulated, mea ici regulatawa. Then aritwa betu ibekaira uniform for recognition. Itwenda bekira uniform kanda bethirwa ba recognizitwe na bethirwa be neat. Twethirwa twina kieni kia talents, cia kuform talents, na rimwe kuno kinya akiri. Utika muritwa class-ini the whole day alafu umwagira kagintu ka gugita. And then we have qualified lecturers. Lecturers baria bakwija gwitana aritwa, they are very qualified. Ibaitana aritwa baria babatiri gwitanwa. And then twithairwa twina hostels ci cukuru. Muritwa kwina aciari batiendaga aana bao barara oome. So, hostels ci cukuru. And then twithairwa twina various MOUs with various hospitals. Nontu health nukwona courses inyingi icia practical. So, itwendaa beta practical cibitari ti class-ini aki. Then we have equipped classes and spacious ciao cia kuumba kuthomera. Kwina lab, lab ciku, lab they are fully equipped for both mantu ja nutrition na tu baba science lab, na inya baba nursing bonthe. So all those nini labs ci fully equipped cukuru. Kwina library for research books, fully equipped. Kwina wifi. Muhimu sana. Kwina wifi, muritwa atitinda kwira muciari, mpa indi ntathukiria aritwa. Itubekirite wifi, kanda bomba kugita research ciao bubwega. Twitharwa twina e-learning, this is distance learning. Iyo, unombe kuthomera mtandaone. Ti lazima wije cukuru, lakini ti course cionthe. Kwina ti course cionthe. Tha nursing menya utigitira nursing. Kwi cio ikwenda practicals no witire. Lakini course cia community health, science, social, iria cia social sciences, counseling and psychology, iu no ugitire online. Then twithira twina short courses. Ichieku. Yes. The most important thing, muciari uchiuri fee. Na iu nio determinant. Kethira muciari akomba katiumba na kinya thira muritwa akeza. Fee yetu i friendly, na igategemea na course iria ukuthithia, na itwitikairia muritwa eja na 80%. Ati lazima eja cionthe. Kwithira kwina tuition money na other charges, this is the administration charges, ara uniform iri, mea uniform baejawa cukuru. Nontu ichithira china rogia cukuru. So, itwitikairia 80%, 20% muritwa athirikirie cukuru. Yes, now, hostels ibaejawa irio. We give meals, pamoja na wifi, kila kitu. Charges iria amwikirire? Charges i 6000, ichithira chi kando. Okay. Yeah. Na maybe examination bodies cienu ni iriku? Examination bodies cietu i cia government, na in those various departments ndauga, ja nursing, kwithirwa i Nursing Council of Kenya. Bo ibo bathuranaira igerio. Then sana sana ithairwa i KNEC, KNEC exams. Icho chithairwa chiku. Yes. Na what's the mission, vision and maybe the motto of the school? Motto yetu tuga i committed to professional excellence. Lazima muritwa eja, kwithirwa kwina nonanitie na akurukite bwega, excellence ira to pass. Alafu vision yetu tuga we offering support for our career dreams. Then mission yetu itharwa tuga to offer transformative, relevant medical and health training in Africa. Contacts? Contact, wenda. Mbere bwi Thika main campus, eh? Thika main campus. Wenda kuringa thimu Thika, namba i 0719223223, kana 0717816666, kana 0111052600. Weza kana utume email ke admissions@icmhs.co.ke. Weza Meru office kwina 0704802221. Then kwina 0796920325. Then kwina 0736140540. Yes. Na So, kwi muritwa maybe ukenda kuwata information iji mbere, either kuringira thimu, kana eya obicine, kana eta cukuru, bwi mtandaone, mtu no aromba kuona information iji? Twi mtandaone, twi kunthe, twi Instagram, twi Facebook, kunthe twi ku. Yes. Na information inya website, information iu yonthe iku. Mtu no amione ku. No amione ku. Yes. Ntumerie director. Ngikauga director, let me appreciate my immediate manager, Anthony Waweru. Na gitwe inya we appreciated, itwitaga ngugi bwega, na ituga tugaikia Imperial to another level. And then mbuge director wetu Benjamin Ikenye, na nethagwa agwiritwe mono inya ki aritwa baria betite already, na baria bejite, na baria be cukuru. Na no akwira tu aciari bandu thank you ki baria bejite, na aku encourage bau bangi benja bomba kwija cukuru. Na ncoke mbongere turai tukurirwa our grand intakes. Grand intakes cietu i January, ni turathiriria, thaa ii tutargetite ba March. We have March intake. Twina March, and then twina May na September. Yes. So, thaa ii mtu no apply for March intake thaa ii. Na, for example, uni kethira nkwibanga thaa ii, na ngukira maybe mbacia kanya, can I apply now? Turi February, nomba apply for May intake? Yes. No, inya September ukenda no apply. The earlier the better. Barua iria no yo ukezayo. You can apply anytime. Yes. Core values cia institution? Core values, twithirwa twina excellence, iu ikuga good performance. Twithirwa twina respect, lazima tuezane gitio. Lazima tuonanie respect to both the staff, non teaching, bau bonthe, students. Twithirwa twina integrity, uma, ubati kwithirwa ukiaragia uma. Twithirwa twina self discipline, ti lazima, you're not supposed to be controlled. Ti lazima upushwe kugita mantu. Lazima withirwe wina, wi sawa kabisa au. Then twithirwa twina accountability. Lazima withirwe at least wonanie. Kinya ki mwarimu uria classine, muritwa agita kugita exam, lazima kwithirwe kwina accountability aria. Then kwina ya mwisho ni innovativeness. Innovativeness, wina kanya karia ga kureta maoni jangi ja maendeleo. Okay, thank you. Yeah. Maybe. So, mbere tuthiria, Nelly, wire muntu akienda obici, obici ya Meru ina iri? Obici cia Meru twi a downtown Magunas, former Uchumi Building. Kwina building yau opposite yetawa Edfrey Greenhouse. Twi au second floor, room number 2G. Na weza au uka, you will get all the information na inya barua ukona. Good stuff. Yes. Thank you. Maybe tukithiria kiri your student na baria bakwenda kubujoin, wenda kubera atia Nelly? Ki student betu baria be cukuru, tukuba encourage bendere kuthoma bwega na baciatire. Maisha nao mete aja bui. Ki aritwa baria bakwenda gutujoin, very much welcome. Nao ni mbigagua gukathiria mwana uria agwatite D minor na enja. D minor na D plain. Bau mea mwana uu ugeta inya field work, nwithaira ba give it up. Do not give up. Ija Imperial, tugakwa course egwita, na ugathoma mwanka to the higher level. Yes. Thank you so much. Thank you. Yeah, kinya uu Nelly, ndenda kwira muntu kana muciari wina mwana wi mucii, maybe wawatire D minor. It's not like mwana uu are condemned ati no mwanka ete. It's the end of life. Ti mwisho wa maisha. So, na nibo ntu Imperial College, bokwira atiri, bena course cia mwana untu yo, na ni course omba kwithira iciukiria maishene. Either, na akathoma mwanka PhD. Yeah, either aciandike, andikwe, kana endelee na mathomo mwanka mwana atuite wa doctor. Yeah. So, take this, you can ambe wi TV-ne, uringire Nelly, kana uringie main office, ukaraniria nabo, bakwa mataro kinya nkuruki, bakwire nimbi mwana omba kuthomera. Thank you. Thank you, Nelly.